Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Крымлы юрттэт. Россиысь тросэз улосъёс лымшор Украиналы юрттыны мылкыдзэс ивортӥзы ини. Соос пӧлын Удмуртия но. Шаерысьтымы нимысьтыз счёт усьтэмын шаерамы, отчы вань мылкыд карисьёс коньдон келяны быгато. Кун Кенешысь депутатъёс но палэнэ ӧз кыле. Крыме соослэсь но юрттэт вуоз. Со мыноз, ми чакласьком в первую очередь пиналъёслы. Ведь туннэ, кин тодэ, Киев соослы финансировать кароз-а детские учреждениосыз, или уз-а кары соос, чтобы без внимания медаз кылӥз. Самый главный туннэ люкано и сётоно юрттэт соос. Туэ толшорысен шаерысьтымы ёросъёсын но каръёсын сюрес фондъёс кылдытэмын. Соос тырмозы бензинлы но дизель эстӥськонлы акцизъёс чотын. Интыысь ас коже кивалтон ёзъёслэн та фондэ осконзы бадӟым. Нырысь валысь чакламъёсъя, муниципалитетъёс сюресъёслы шуыса ар куспын 400 миллион манет пала басьтыны быгатозы. Сюресъёсты возён поселениос понна дуно уж, уката ик сӥзьыл тол вакытэ. Капчигес сыӵе муниципал кылдытэтъёслы, кытын гурт возёсъёс вань. Кулэ дыръяз, кылсярысь, лымыез утялтыны ик соос техниказэс висъяны быгато. Мынам муниципальное образование одӥг колхоз вань, ООО СПК «Жильё Можга». Вот, ну, руководительный со предприятиен кыл шедьтӥськом, техника сётэ со, юрттэ мыным. Вот, а остальном, значит, ужаськом техникаен, частникъёсын. Вот, куинь, кык частникъёс ещё, и одӥг колхозный техника. Вот на копак собыдӟа территория куинь трактор, шуом. Чаклаське, йӧ ӟузыръёс. Куазь шуныт кариськемен липетъёс вылысь йӧэн суро лымы усьыны быгатоз. Сыӵе учыръёс ӵем пумиськыло. Кылсярысь, кылем ар пумын Ижкарысь машиностроительёслэн посёлоказы 13 аресъем нылаш вылэ йӧ ӟузыръёс усизы вал. Нылаш сӧсырмыны шедиз, нош компание штраф тыроно луиз. Соин та вакытэ чакласьконо, шуо ӧнерчиос. Угось лымылэсь утялтымтэ липетъёс ӧжыт ӧвӧл. Шудтэм учыре шедёнтэм вылысь коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, ӵекто ӧнерчиос. Юртысь потыку липетъёс вылысь ошкись лымыез но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныку ӵашетэмез кылыса, дугдыса, вылӥе учкыса сылоно ӧвӧл, ӝоггес борддор борды ӝиптӥськоно. Автомобильёсты коркаослы матэ кельтоно ӧвӧл. Липет вылысь ошиськем йӧ ӟузыръёс сярысь юртъёсын кивалтӥсь компание ивортоно. Матысь дыре Ижкарын мукет трамвайёс ветлыны кутскозы. Вужъёссэ воштозы Германиысь ваемъёсыз. Соос вылесь ӧвӧл ни, соин маршрутъёсы поттэмлэсь азьвыл тупатъялозы, туала оборудование пуктылозы. Али Ижкарын калыкез нуись-ваись трамвайёс сярысь Германиысь ваемъёсыз шӧдскымон бадӟымесьгес луозы. Ижысь ӧнерчиосты тупатъян уж выль ӧвӧл ни. Тодады вайытом, валлям арын тупатъям трамвай маршрутэ потӥз. Туэ но матысь дыре ини выльдэм кунсьӧр трамвайёсты адӟыны луоз. Удмурт кылын Библиез шаермылэн палэназ но мылысь-кыдысь лыдӟо. Та нуналъёсы сое берыктон бордын тыршем Михаил Атаманов, протодиакон, епархиысь юрттӥсьёсыз но Перевозной черкогуртысь монахиняос Татарстанысь Кукмор ёросысь Нырья черкогуртэ вуылӥзы. Отысь черкын удмурт кылын службаос ортчо. Соосты нуэ Леонид Прокопьев, священник, тодмо удмурт гожъяськисьлэн Максим Прокопьевлэн ӵыжы-выжыез. Туж трос священникъёс люкаськизы, Казаньысь но вал духовной семинарий дышетӥсь, проректорез вал. И пӧртэм гуртъёсысь священникъёс, пӧртэм нациысь адямиез, куке башкир, христианствое потэм, мукетыз чуваш, куинетӥез удмурт, ньылетӥез ӟуч, витетӥез ӟучо-бигеро, вот, куатетӥез крашин. И ваньмыз со сыӵе чылкыт чебер кылъёсын вераськизы, сыӵе ӟечкыланъёс веразы. И калык шумпотыса кабыл басьтӥз, соос туж трос удмурт книга отчы мынэ. Удмурт кылын Библия оскисьёс доры вуиз кылем арлэн пумаз. Солы сӥзьыса Ижкарын сӥё-дано ужрад люкаськиз. Со сяна, та дырозь тодматсконъёс ортчизы ни шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз. Михаил Атамановлэн ивортэмезъя, Казаньысь духовной семинариысь но ӧтён вуиз ни. Таиз пумиськон Быдӟым нунал бере радъяськоз. Кышномуртлэн пуш дуннеез киужъёс пыр. Ижкарысь кибашлыослэн юртазы быдэс элькунысьтымы нылкышноослэн ужъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Со 8-тӥ март праздниклы сӥземын. Отчы вуылӥз Надежда Николаева. Вӧй шуккон тӥрлык, озьы ик вӧзаз возьматэмын, кызьы со улонын ужа вылэм таӵе тӥрлык. Коркаез утялтыны, сиён пӧраны, со дыре ик дӥсь вурыны, пиналъёсты будэтыны, бакчаын ужаны. Вашкала дырысен ик удмурт кышномурт трос но рос-прос ужаны дышемын. Коркан солэн аслаз нимысьтыз висъетэз вал. Нунал ӵоже вань ужзэ быдэстыса, нылкышно кышнопалын киужен выриз. Кышномуртлэн лэсьтэм ужъёсыз адӟытонын возьматэмын. Куэм ӝӧккышетъёс, горд сюйлэсь но писпу туйлэсь лэсьтэм шудонъёс, пӧртэм мунёос. Ваньмыз сюлмысь быдэстэмын. Кышномурт со ведь со ужез лэсьтыкуз, со аслэсьтыз улонзэ малпа, со аслэсьтыз кырӟанъёссэ кырӟа, и тӥни солэн мылкыдыз, шудзэ, азьлань шудзэ малпамез, азьлань улонзэ, картсэ, нылпиоссэ малпамез, шудзэ аслэсьтыз малпамез солэн со ужъёсаз пыӵа. Адӟытонын элькунысьтымы пӧртэм ёросъёсысь нылкышно кибашлыослэн ужъёссы возьматэмын. Яркыт буёлъёсты кутыса, алнашъёсын куэм ӵушконъёсты Узей-Тукляысь ӝӧккышетъёс вошто. Синъёсты ас бордазы Якшур-Бӧдья но Шаркан кибашлыосын лэсьтэм чебересь кильтро чыртывесьёс, сумкаос, поскесъёс кыско. Туннэ та ортчись ужрад возьматэ, макем кибашлыысь кышномуртлэн киужъёсыз, шуом, усто лэсьтэмын, быдэстэмын, солэн узырлыкез, солэн пуштросэз, весь ваньмыз, куиськон уж бордысен кутскыса, куро борды вутозь, мунёос борды вутозь, весь ваньмыз тунсыко, шӧмзэ валаса, пуштроссэ яркыт возьматыса, туннэ та лэсьтэм уж. Нылкышноослэн киужъёсынызы адӟытон толэзь ӵоже кыстӥськоз. Азьланяз сое интернетысь но адӟыны луоз. Кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос та пумысен нимысьтыз проект бордын ужаны кутскизы. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын цирк искусствоя сизьыметӥез калык куспо фестиваль усьтӥськоз. Туэ со культуралы сӥзем ар улсын радъяське. Фестиваль кыстӥськоз ньыль нунал. 9-тӥ южтолэзе гала-концертын тужгес но устоосыз номеръёс возьматэмын, нош вормисьёс зарни, азвесь но бронза статуэткаосын пусъемын луозы. Нош вожвылъяськон ӟырдыт луоз. Туэез фестиваль но дуннее вылысь тужгес но устоосыз цирк артистъёсты люкалозы. Ижкаре вуозы Россиысь, Китайысь, Нидерландысь, Венгриысь, Америкысь, Испаниысь, Монголиысь, Италиысь но мукет кунъёсысь куноос. Соос пӧлын валэн ворттылӥсьёс, зарезь пӧйшуръёсты, сьӧсь пӧйшуръёсты дышетӥсьёс, жонглёръёс, акробатъёс. Калыклэсь мылкыдзэ ӝутозы клоунъёс. Ӵукна понна ваньмыз. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.